हमो के बीमारिया जाबे ना करे। अरे, हैया काटे, कब अउबी ते? लागत है अब हम सही सही मर जाबे। ए ढकलुआ के पापा। का रे? तहा का पिरात है जौन हरदमे बोलावत रहत हू? आवा जल्दी। इनके तनिको भी डर नहीं हो कि अगर गोड़ पिरान तबो हाय माई रहिया, तबो मरत ही हाय, ना जानी कैसे इनके हरदमे नखरा। का भा तू का आए? का भा, काहे पहुड़ी हा? अरे, पिरात है। पिरात है? हाँ। कहाँ पिरात है? पेटवा ओटवा पिरात है। आए हो, ई काहे ललिया लगाइलू हो? अरे, पिरात रहन, जानी ना पाई, कहाँ। जैसे डांगर जी छोड़े बाटू, लागत है एक आवाज पिराता। लागत है कुछ खुशखबरी है का? अरे, पिरात है, तू का खुशखबरी लागत है भाई, मारा भाई, गिरिन जाबा। ई बतावा, कहाँ कहाँ पिरात? अब तू सही बता दिया, अरे भाई। ये पेटो ओटो कुल पिरात है। धत तोरी, पेटवा ओटवा सब। अच्छा, ई बतावा, और चला, थोड़ के हमको बैठे दिया। अच्छा। ई बतावा, कलिया छगड़े चरावे गे रहू कि ना आए? हाँ, गए रहे हू तो छगड़िया चरावे हम। देवथान उथान ना परा रहन? परा रहा, उ पिपरा हुआँ है। पिपरा परा रहन है? हाँ। और? हुआँ मिठाई उठाई चढ़ाई रहे, हम खाऊ लीन है। अरे मोरे माई रे, सत्यानाश कर डाऊ तू तो। अब का तू का बा? डॉक्टर के जरूरत ना है ना, ओझा के जरूरत यहाँ है। अच्छा। पहुड़ी रहा। ओए, तो ना खोबे, अगर लड़का होए तू तो काम करता है रे? अरे यार, दारू ना पे, हमरे मेहरू पिरात है, जा यार। बड़े ओझा के लगे जाता है। अरे यार, ओझुए के लगे जाता है, ओझा के लगे जाता है। हाँ, चला। ओझा के लगे जा, हाँ, जल्दी जा। हाँ, जल्दी। अरे बाबा। जा, हमार चेला देखे। आए? चेलवा देखे। तू ना हमार देखबा? नाहीं। ये क्या? कहाँ भागा जाता हो? अरे यार, उहे पदनो ओझो भगवाया हमका, ओके चेलवा के लगा जात है भाई। ई जाना। अच्छा, उ पदना ओझा ना है? हाँ। उ छिनरा ओझा। ओझा तो यार, हाँ। छिनरा ओझा है। और का? अरे गड़बड़ है भाई। अच्छा, ई बतावा, ओके चेलवा कहाँ बा? अरे, उ चेलवा बहुत बढ़िया ओके देखत है। सही सही? हाँ, पदनवा ओझवा के। ले चलते भाई, वही के लगा हमका। अरे भाई, हमार गुरु है। गुरु है? हाँ, और का? ले चलते भाई, हमका वही चेलवा। ले देते, बोरियो इधर ही पकड़ा रहा, तू ही तो हमार गुरु है भाई। गुरु भैया। हाँ, हाँ, ई बतावा, हमार मेहरवा यार पिरात यहाँ, हमरे मेहरवा का उ जैसे अइठत हा यार, ई बतावा, का करी? ले चलते गुरु पहले से ही आवा। का यार, बतावा? का रसरी ठारिया, अरे, का मेहरारू? रसरी नाही, हमार मेहरारू पिराता, तोरे रसरी ठारी है। ले चलो तो कि तुको बांध देब भाई, बतावा। चला। कहाँ बाटे तहा गुरु, ई बतावा। गुरु तो मिलबे करे, चला हम उनका लेके आवत है अपने गुरु के, यहीं रुका रहा। फिर हम चली घरे? हाँ, चला घरे तू। पक्का? हाँ, पक्का। जाई? कहता हमार गुरु अबे, इतना दिन होइ गया अबे, मेहरारू ना देखी है एक्को, अब देखी है लाग। अरे यार, हमार बोरिया का होइ गई है? लइके गए का है? हे, रुका यार, रुका, रुका। अरे यार, रुका तो ही भैया। अरे भाई, हमार बोरियो लेके चला जाबा का? पागल साले। यार, ले देखा यार। हम कही आज लागत है गुरु कमो होइ गया है, हमार। देखा होअत है कि ना यार, चला देखो, देखी सारे से पलझवाई। घूंघट में अम्मा जी हमार। अरे, अम्मा रही है कि बप्पा रही है घूंघट में? अरे यार, छिनरवा काम होइगा सारे के का? चलो देखी। अरे होए कुछ? हाँ, होए सुकनिक भैया। पुकनिक होई जाए? ई सुकनिक पुकनिक का बाटे? तुमका ना पता है सुकनिक पुकनिक? हाँ। अरे हाँ, होए जुगाड़। अरे देखा, ओसे छिनरवा से कहा जाए सारे से कि ओए, हमारे छिनरा ना है यार, वो छिनरा ओझा है, ठीक है? अच्छा। हाँ, छिनरा बाबा ना है। उनका सब छिनरा ही छिनरा कहते हैं, वो एक जानी छिनरा ही है। हाँ। जा, बाबा बुलाओ फिर, हाँ। अच्छा ठीक है, बुलाओ तो। बुलाओ बाबा। अरे ओझा। अरे आ गया, निकला बैग में पहले। भैया। अरे निकला यार ओझा। अरे रुक जा, रुक जा, रुक जा, तुरंत भाई। हाँ निकला, जल्दी जल्दी निकला। रुका भाई, पहुंच गई। हाँ जल्दी, समझ के निकला। अरे सारे, ये का है ये सारे? अरे केहू आवा है। के आवा है? चलो देखाई। तो आवत के मरो तू डोबा साले तू। अरे बोलावत है, एक घंटा होइगा, तू का हगाई ना है भैया। ये जो बहुत सीर होइगा है का? ना यार, जो तो जेऊ खा ले रही है। का खा ले रहे हैं? अरे जो गरन देखे। दूसरी का चीज देखे? जो मिठाइया किलो मंगा रही ना, मत लागत कुछ थोड़े, 1 किलो खा लीन। ये जाम कर दी। अरे, जब हमका ना पूछबा तो सब खाए लेबा तो गांड़ चलबे करे तो। टेंशन है, सुनो, टेंशन ना ले। हाँ, बतावा। कि मारा भी तो काम लोहा होइ जाए। लोहा हो जाए? हाँ, ले लोटा पकड़ा। लावा। चला सारा, हमेशा यही चक्कर में रहू। अरे चलबो करबा, घाव लगता है। चला। हम चलते ही। कहा था भैया? जय हो छिनरा महाराज, जय हो। अरे आइए भाई आपसे। हाँ, हाँ। कहाँ रहा है? अरे ताहा एक केस मिली है। केस? हाँ। तू होइसे काम का लगता है? आज एकदम लगता है सुकनिक सुकनिक होई आज। सुकनिक सुकनिक? हाँ। अरे यार, तो हमारे तो काम लोहा कइ दिहा। लोहा है ये है। देखा, यस चेला चाहिए, देखता है? 24 घंटा में साथे रहे, तू को बस खाए के चाहिए, अड़ाइ जाब ससुर। अब खाई ना तो का करी? खाई ना और तू का? खाए के हग के आवा ता हा। हमका खाए के नहीं मिला सुबेरे से। देखत है, संस्कारी चेला है। अरे, संस्कारी चेला है कि वो घूस पात लिए एकता आवा है। तो का भा, कम से कम गोड़ धरता है, बाबा, बाबा कहता है। तो हमउ गोड़ धइले। अरे, अरे, हियाँ धरे का है। अच्छा, गोड़वा हियाँ है। हाँ, हाँ, ये मोर बताई, बगली रहा करा। अच्छा, ठीक है। थोड़ा बगली आवा, हियाँ आवा। कहत ही, हम इनका भेज देता ही, ओका लइके आवा वही मंदिरिया के पिछवा। चला, ठीक है। आए? हाँ, हाँ। तो वहीं देख दियो का? हाँ, वहीं देख ले। सही है? सही है। चला, ठीक है। चला। ये आज कहत है सकनिक, सकनिक, सकनिक। अरे, अरे, देखा बाबा, बाबा। ये सब का करता मोर भाई? देखत रहे, हमका पकड़ ले नहीं, अगवा गिर परबा बाबा। अच्छा, हाँ, ई सही काम करता है। हाँ। एक काम करा। बताओ। तू चलते उनका बोलौते मंदिर पिछवा। मंदिर के पीछे आ गई है भाई। बोला दे, हाँ। तू बोलावा, हम आवत है मुझसे। ठीक है। तुझे से पता ना भूत भागा। अरे, हमरे दूसरे कमवा है कि नाही? तू जा, टेंशन ना ले पड़े, हम चली देखी तो पहले। चला, ठीक है। जा। अच्छा बाबा, एका तू पकड़ा, हम अपन गाड़ी निकालते हैं। गाड़ी? हाँ। बात है। हट के आवत है, ऊपरा कहाँ चपकता? एक लोटो मान देबा? हाँ? अरे, फेंका यार बाबा, एका। क्या फोटो बा का तू? नहीं, फोरम ना, चला। अरे, जल्दी गाड़ी निकाल, गाड़ी। हाँ, चला। गाड़ी निकाल। यार, हमका का हलावत अबे? तो हटा ना फिन। अरे, तो यार, हलोपा, हलोपा थोड़ा। हाँ, बैठा बाबा। बैठी? हाँ, बैठा, बैठा, बैठा। बैठा, बैठा। बैठा, चल। देख, अरे यार, पीछे चला। अरे, ये पकड़ा था भैया। हाँ, पकड़ ले। चला। अरे, तुझे देखे मेरी आँखें। चुप। अरे, गाना गावत है। अरे, देखा, अरे, हाँ, डब्बा कहाँ भाई ना? देखा भाई? तो जब ऐसा गाना बजाना गावत यहाँ तो का होइ? पता लगे, वो केस देखा का, हमारे क्या सोचे सारे पागल। बैठा, बैठा, बैठा। बैठा, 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 जब देखा तो बैठा। चला, जल्दी जल्दी चला मोर भाई, का तू तो भी आए एकदम ये घरा का? अरे यार, अरे, मार डोबी का बे? ऊपर आ, अरे, ऐसा। ऊपर आ, कहाँ पे बैठा? ऊपर आ बैठा है। अब ऐसा बैठा रहा, का होए? यहाँ भाई, देखा, मेहरारू देखा भाई, ससुर जौना है तू का तो साइकिल देखा भाई। अरे पागल। हाँ, चला, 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 मेहरारू। क्या हुआ है? हाँ, वो दिखाता है। हाँ, वो पतैया है। पतैया है? हाँ। जमात, जमात तो बहुत तगड़ी है यार। जमा तो यार, लिपस्टिक बहुत तगड़ी लगाई है। लिपस्टिक? हाँ, ये सब है। चला देखी। चला। का बा बच्ची? बाबा, तू के आया? अरे, हम अही ओझा। अच्छा, ओ रही जेके रउआ सुनना छिनरा ओझा। हाँ, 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 हाँ। छिनरई त न करबा? नाही बच्ची। बाबा, या तो भाई शुरू कइ देता। अब कुछ ना शुरू करत अही हम। का पिरात है तुमका? हिया पिरात है बाबा। हाँ। गोड़वो पिरात। हाँ। सीनो पिरात। अच्छा। इनके लागत है बीमारी बहुत तगड़ी है, हैं? और ये बीमारी झालिन के बोलावत है। तोका जब देखा तब वह झाली झलकुट नजर आवत है। हाँ, हाँ। और कुछ नहीं आवत। तो कहाँ आवे नजर आउर? अरे आए ना झाली झलकुट, और कहूँ स्थान नहीं तो है। बिना हुमो के बीमरिया जाबे ना करे। अरे बस करा। तू सारे हमें मारता है? मारी ना तो का करी? केहू का जीव जाता है, तोका वह झाली झलकुट लागा है। हाँ, जात तो है जीवा हो। हाँ, हाँ। अरे, धुआ ना किया। एक मनसेधुआ कहाँ है? ए बच्ची। हाँ बाबा। कहाँ बाटे तोहरे मालिक? वो गए हैं पदरावा ओझा के, बाबा के बोलावे। अरे पदनावा ओझा तो हमही नहीं भाई। तू तो छिनरा ओझा के चेला है यार। अरे तो बच्ची तो है भाई। अच्छा। चाहे पदनावा ओझा, चाहे छिनरा ओझा। अच्छा, तू उनके चेला है यार। हाँ, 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 हाँ। हाँ। का भाभी, वो कहाँ देखा? महाराज आ गया। अरे, अरे महाराज आ गया। अरे देखा सारे। आ गया महाराज। अरे, अरे, देखा गोड़। ई गोड़ धरत रहे महाराज के। गोड़ रखा था, तो अच्छे गोड़ रखा जाते। अरे, तेरे पागल का बे? अरे, बतावत रहे यार। अरे बाबा, बता तो प्यार से। बैठा, बैठा, तू बैठा। हाँ, बैठ। अच्छा, ये बताओ, तोहरे मलकिनी है? हाँ, हाँ, महाराज, हमार मलकिनी, इनके पेटवा टम अइंठ-अइंठ पिरात है। अइंठ पिरात है? हाँ, हाँ। बाबा, मेरे दिक पिरात है। दिक पिरात है, इन्हें कहती हैं। दिक ना, अइंठ-अइंठ पिरात है। अच्छा, अइंठ-अइंठ? हाँ। अइंठ, अरे, अइंठ, अरे, अइंठ। ई का? ई का आवाज है? तो देखो, तो अइंठ पिरात तो देखत अही हम। तो चपक के देखा जाता है, इठे। अरे यार, तो ठीक है, बैठा तू, बैठा तू। तू ना गरमा करा, ऐसन तोहरो कमल हउ बे। इका सब सीखा। हम गरमा करी कि ना? नहीं, नहीं, तू ठंडा रहा। अच्छा, तब का लागे महाराज? अच्छा, ये बतावा, इनके बीमारी बहुत तगड़े है। हाँ। बगिये में बोलावत ही है इनका। महाराज, चाहे जहाँ ले जा, हमरे मेहररो सही कै दा। सुन, हाँ, ई तो ना है ना महाराज? नाहीं, नाहीं, ये सब कुछ ना है ना। कतहूँ गे रहे छगड़ी चरावे? हाँ। तो रास्ता में कौनो देवथान पड़ रहा है? देवथान पड़ रहा, मिठाई खाए रही। उहै तो है के भाई इनके, उहै आय। जौन मिठैया खाए रही ना? हाँ। ये, ये, ये। यही देखा। ये क्या करता? अरे जो मिठैया खाए हैं भैया। मिठैया खाए हैं तो तब बस। कितना दिन मा सही हो जाइए महाराज? इनका 24 घंटा तो हम आराम करब एकदम। तो ले जा भाई, चली, ले चली। ना है, तू ना चलबा। हाँ। ऐसा है। हाँ। हम खिंचावत है गोलंडा। हाँ। आए? हाँ। और तू गोलंडा के बहरे निकरिया जिन। ठीक है। आए? और जब तक हम लौटब ना। हाँ। जब तक हम लौटब ना, तब तक तू गोलंडा में रहा। हाँ। ठीक, तो हम लौट जाऊँगे, तो गोलंडा बाहर निकल, नहीं तो जान ल्या ई भूतवा और तेज होइ जाई। आयो रे माँ। का का लागे लेकिन? लवंग लाए है? हाँ। कपूर? हाँ। लाओ जे पहले ये देख दी। सब लेके आवा ही। लावा जे फिर देखी धाएँ धाएँ। तो कहता ही लिपस्टिकिया मुँह में चोट लग रही, काहे नहीं किए? ये जल्दी जल्दी नैहरे जात रही। ये? लगा ले रही लाली, तो पेट पिराए लाग है। अरे बाबा। तू ही चाह देते मोर महाराज गोलंडो, हम बैठी, हमरे मेहररो ले जाते, सही कै देते अब। ये काम लग जाता, यहाँ सही कै दिया भाई। सही कै दिया। अरे ठीक है, जल्दी आई जाए इधर यार। नहीं, जल्दी आ ना। बस आराम। ठीक है। हाँ, हाँ, ठीक। ला निकाल, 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 जल्दी देखी। ला देखी, धाएँ धाएँ। यही देखबा? नहीं, गोलंडो खिंचाऊ ना। हाँ। इधर का देखत है? तोर का नाम है? जुगनू। जुगनू? इनका का नाम है? छुगनू। छुगनू। आयो रे माँ। अरे बाबा, ई कौन भोकाना है? ई भोकाना हुआ है। तो? इहे तंत्रवा जब तोहरे हुलिया भाई से हमरे? नाही यार, इनके। ओहो। अच्छा, हम देखत हई। उधार हो जाई। हमें कहता देखत हई यार। अबहीं मार दुआ एकदम लाइन पाइन के जौन एकदम हो जाए आराम। आराम? हाँ। अच्छा बाबा, एका पकड़ा अपन संसा। अब हम जात हई, ठीक है? संझा के मिलब तूसे। का संझा के मिलबा? तब का? अरे सारे, काहे मारता बे? तो कब मिली पूछत? अरे ठीक है, संझा के मिला भैया। हाँ। ए, क्या काम है? हमरे काहे? जुगनू के डीही पे सवार होइके पदनवा, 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 हगनवा, सब हगनवा, पदनवा। सब जे सवार हो जा, स्वाहा। स्वाहा। अच्छा, ये भूतवा-उतवा कहत ही, भूतवा? कहत ही भूतवा-उतवा, का सही कहा है? सारी बात छोड़ा, हम यहाँ खिंचा देत अही। हाँ। और तू यही गोलंडा में रहा। हाँ। हम आवत है भैया, हैं? ठीक है। बीमारी देव खत्म करे बहिन। यही बैठ जाई? नहीं, बैठा नहीं, तू रहा। ठीक है। हम जाते हैं। चला दुका भैया, आज आराम बैठ एकदम बढ़िया से आराम से। ए, ये खाते दूर हो। का दूर? चला, आराम चला। उठा, उठा, मरबू ना, उठा, उठा। आयो रे माँ। गिर, गिर, चला, चला। बाबा, ई सब बहराइच के लोहबान या सुलगत है। लोहबान, ई हमार थान है। थान है। बैठा, बैठा। अरे चित्रा बाबा। ओए, सारा गोलंडा खिंचाए देही। ई तो रासलीला करत है ई। ई तो बड़ा गड़बड़ काम बा, इहे करत है का ई? अरे बाबा, माता बा। मनसेधुआ जुगनुआ से बतावे, हियाँ रासलीला रचावत है। पूछे कैसे? अरे बाबा, बाबा, बाबा। अरे! सारे नहीं के, तू हमरे मेहरारू का हिंदा लाया, हाँ? सारे नहीं के, सारे। सब होए अब। सब होए? अब पूरा भूत उतार देब इनके बढ़िया से, तू जौना है, तोरे दुइ बेटवा होइहैं इकट्ठा। सही, सही। हाँ, 101%। हाँ, कृपा हुए? हाँ, कृपा हुए। अरे, अरे! ई वाला कृपा ना, ई वाला कृपा। तू कृपा हमारे यहाँ जा। ठीक है। मेरे को बोलावा, आशीर्वाद दे दी। नहीं, भाग जा, नहीं तो भाई, तो मेहरारू का आशीर्वाद देबे। नहीं, ठीक है, आशीर्वाद दवा। सबने रुका। अगर हमारे सबके वीडियो नीक लागत हुए, तो सबने ओका लाइक करा, सब्सक्राइब करा और जितना हो पावे भैया, खूब शेयर करा। तुम्ही सबने हमारे भगवान है, हाँ, और जौन वीडियो नीक लागे, ओमा सबसे बढ़िया कमेंट करा, खूब करा। अपने चैनल नउवा का बा इनका? बलमा देहाती कॉमेडी। कॉमेडी। नमस्कार। नमस्कार। धन्यवाद।